Thainai haise kaphiu June gu nit nai karaibo-e. Aram maleng jengsu kakheng thiubo tingmidi-e. Aliu paleng leng kakheng thiubo dam lujiu bamsune, chiubo lu, malumme khatdi lukhailo chiubo di dintao khai-e. Sigasu thainai haise charaky kiu arong makbo, pa kariu niabo nit nai-e. Aliu wang rong laniu raleng jengsudi kakheng thiujiu bamkhe. Dechiulo, degu pasulo, simakge, Tingwang khuga saomakjiu mangiu khaijiu bamkhe. Ruth gu ladbam pacheng thainai pamadaibo thiujiu padum 2 haise phuikhe. Haise thengbi-e, chiubam tadi chara cham khat kamba kungbo jengga siniu aliu thainai palui khatga phuikam raleng kamne. Pawan tu phuijiu kengbam lakde, tuhoi mathak khailujiu, pagu pagu Bible phakpad lujiu, Ruth padum 2 haise kenkhai khelo. Ruth padum 2 gu ladbam leng thiujiu, chariuboga Tingwang gu kadien khai chiubo haise aliu phui raleng kamkhe. Padum 2 phui makhaga, thainai padum 1 ga pad kamibo dundaolujiu phui malan khe. Judah kadihga chakhum wangde, chakhum wangjiu Elimelek khatdi panao panahmai, chara tu si kamakbo Moab kadih lam tadkhaide. Siubamga Elimelek khatdi panahpiu gu nia sai mide. Naomi, Orpah khatdi Ruth paliu gu chalungsabose haiga ngaojiu bamme. Orpah panai Ruth haise Elimelek nao Naomi mupui-e kachiubose aliu sijiu bamme. Sigasu Ruth gu lungsa kakungbo, panaitu paniu chalungsabo chiubo sidi aliu ngao mi. Padi, pamai, khatdi parawang tu phutlujiu, Naomi ramlam, khatdi Naomi dilam, Naomi mai thiujiu, khatdi Naomi rawang tu lukhai lujiu, pa katiu Judah ga katiu pilan Tingwang niu pikhai lanjiu bamme chiubo cham thiulujiu, panai Naomi nai, khatdi panai Naomi sai suilujiu pa malan lande. Chiuboga Naomi niura palung siam mide, pazan Naomi sanwibo pui, kahumbo pui, chiuku talo. Chiudi kakhabo pui, Mara, atumasa sansabo pui, chiukulo chiujiu paniu param mapui dungkang tu dinjiu bamme. Chiubamdi Tingwang niura paliutu, panaitu, patu phutkhai mi makge kachiubose aliu ngaojiu bamme. Tingwang gu kadinkhaibo haisira dejiu khawilo chiubose haibo Bible bam padum 2 gase aliu ngao-e. Siu Tingwang gu kadinkhaise delo sai, atie tingga malong wang khai bi-e. Lungsa kungbo pamupui Ruth gu ngamkam haise ngaolu-e. Sigasu paky riangrui, paky phiu gasu Boaz kakubo piu, chiudi pa adao khai bi-e. Haise aliu gu ladbam leng palam sum thiujiu, haiga mangiu khailujiu dinkiu raleng kamkhe. Haiga haibo racham ga maipiu kasan, chamai kasan Boaz tu aliu adaojiu bamme. Raiboga atie ting, Tingwang gu kadinkhaibo haise dejiu khawilo. Sibo tingga, atie ting lamga haise tajai niabo Deuteronomy 25 gu paren 19 gasu 22 gase ngaosune, paleng paleng phuikhailo, kengkhailo chiubose dinkhai-e. Haise aliu Liangmai, ai Liangmai dungkang chengnaidi nchambibo di ngaokajiu bamme. Ai Liangmai chengga di atie lubo sai chamiu palanbose gelan pajai makge kachiubose dinjiu bambo makma, aliu katingbo dungkang, kaluang lalung kabambo dungkang niudi sidi hangjiu bamsune. Chiudi thaidao kengga, aliu nahmai kengga dechiu bamlo kachiubo sira tamsinbo di ngaokajiu bamme. Nkiujiu aliu thaidao Christian mai thiujiu dechiu lungbamlo kachiubo di aliu makumbo di sui-e. Maileng masiak khayabo tu din makjiu kariang kut chiubo lungchun se aliu khuga bamme. Chiubang sabang matu din makjiu maileng nzan ra maning makjiu, aileng phungtad leng ronna machunbo di habo makge. Sigasu wa nzan di aleng kawibo khamrai lubo di habo makge. Haichiubo sira Tingwang gu kadinkhai ra makge. Tingwang gu kadinkhaibo thoidam tu thinpiu maobo-e. Chiudi haiga Tingwang gu kadinkhaibo haisira, atie tingga Naomi nai Ruth tu mazang wang khai bi-e. Miubui masiakbo ronna makjiu, miukhumdi pikhai rabo chalu, khatdi nkha khainibo chalu pao kadinkhai bi-e. Sironna makjiu haise paky riang ruimai, paky phiumai gasudi Tingwang niu kadinkhai bi-e. Tingwang gu kadinkhaibo haise dejiu khawilo. Atie tingga malong wang khai bi-e. Atie tingga malong wang khaibo sironna makjiu, atie rabo lu katang thang se chiujiu kadinkhai bi-e. Paniabo chiujiu, Ruth gu ladbam se aliu maningtao khe. Paniu, panai Naomi khuga, atu aky lam tad raleng dintalo, nang tadbo bamga I tad rabo-e, nasai sui tad rabo-e, nang saikhaibo bamga I saikhai rabo-e, natu baikhaibo bamga atu baikhai rabo-e. Naram se, nadi se, adi aram thiu rabo-e, narawang se, arawang thiu rabo-e chiujiu, panai khuga ladriat khai mibo se pa mangai mi makge, tuhoidi pa panai sai sui wang lujiu, paniu ting kajibo se tingjiu bamme chiubo se, haibo padum nia kengkiu sai aliu ngaojiu bamme. Palad kung gapjiu pating kamgadi lunglen paijiu bamme. Phachiujiu kabam hina se, paniu kamjiu kabam se, kasai maidung khang tudi mangai mi makge, kasai maidung khang tu pa chakhuang thiukhaijiu bamme. Kasai maidung khang tudi pa lungsajiu bamme kachiubo sidi lengkhaijiu bamme. Sironna makjiu, panai haise katingmai khat thiujiu, panai lengdi, panai leng thiujiu, paniu di manang khai khikhaijiu bamme. Panai niu chalu tad makjiu paniu tadbo se aliu ngaojiu bamme. Sironna makjiu, tuhoi, kikhun gu puorit se paniu lu mide kachiubo sidi lukhaijiu bamme. Haichiujiu Ruth niu mai atie bambo gase tadde. Pa haise dejiu khawilo. Khanchangbo kamatunbo pui-e kachiubo se ngaopadjiu bamme. Katikhaibo sisano, panai Naomi ra wakambo ngaopad makde. Ruth niu pa manang thiujiu panai wanleng phiutad bamde. Ruth wang mak bam nangsai, Naomi de chiu sulo kachiubo aliu makumbo sui-e. Tingwang gu kadenkhai sira haisi-e. Tingwang gu kadenkhai haisira wi-e. Haisuang kawibo bamlubui ma chiubo di aliu makumbo sui-e. Chiujiu, chariubo wan-ga, Ruth, Naomi niu chariubo wan-ga, paronna mide, pa hai pasansabo pui-e, kakhabo pui-e, Tingwang niu patu phutkhai mide, chiujiu bambo wan-ga, pamopui, paki khun ga, Ruth haisitu kadenkhai bi-e. Chiujiu Ruth haisiniu kikhun gu pageng kabam hinase, macha mawajiu bamme, panang khai khijiu bamme, tienruijiu bamme. Haise Tingwang gu kadenkhaibo-e. Pachalibo khatdi pasumbo chiujiu Boaz. Kalu dinmi kumjiu, characham ga Boaz haisiniu thainaniu padum nia ganiu aliu chiu kasanjiu bamme. Haibo Boaz haise, padum khat gu pareng khat gase phuisai, kalek kawibo piu, khatdi pazan katadbo piu-e chiu-e. Translation kasiaga phuisai, chakhuang thiu kabuibo piu-e chiubo dingaojiu bamme. Sironna makge, haise Elimelek kiriang gasu, Elimelek jairiang, Elimelek kiphiu gasu di-e kachiubose aliu ngao-e. Haisapa haise, charatu si-e, taseng tajai si-e, khatdi kanchangbo mai-e kachiubose, haiga aliu changao di ngao padjiu bamme. Pao palad, paladluiga, patiengkamga, paniu Ruth tu chalungsa khaiboga aliu ngao padjiu bamme. Characham phuikhangsai, suinai padum sum madai gadi phuikhangsai, Boaz gu lunlung haise ngao pabibi khangsune. Characham, dechiu bamlo, degu padmilo, aliu si-e. Pawan tu phuijiu, aliu kenlak de, palengleng kenkhai lanlo chiubo si dinkhai-e. Chiujiu, paren 6 gasi, Liangkhon kathe maidung khang leng kenkhai ni-e. Maipiu siniu paokakge, pahai Moab lamsu, Naomi saisui wangbo sangdiumai pui-e, chiu makjiu pui si-e, chiusai palamse widiang sune chiubo lukhai-e, maigu translation ga sichiuboga tadi tai makengjiu bamme. Ruth niu lungsa kakungbo phuilujiu panai leng mangambo, chariubo, kapingbo kenjiu katiu phiu tadde. Kapingbo, mangambo chiubo se, kaluse panai sao kilu lam tadralo kachiubo si, simakbo-e. Paren 2 gase phuisai, naikhat Ruth niu Naomi khuga dinne, Atejiu bammai luga, I meng chamiu pon mataine, mao makjiu, ngai khat kumbora pijiu pasai suikhai sune, chiubo-e. I si-e, sibo luga me, sibo luga tadkhe, sibo piu khuga tadkhe, chiubo wakhatnadi habo-e. Sipanai, saoluga tadralo simakbo-e. Chiujiu tad kadaodaobo se mengjiu, ate suibo leng. Tad kadaodaobo se meng, chamiu khaibang khaidiabo, kamkai khaibose, khoi madui raleng tadbo-e. Chiudi haiga tadboga. Paki riangmai, paki phiu gasu, Boaz lugase mengdao-e. Chiuboga, siga, chalu paopiu Boaz wang makhaga niudi, chaluga tatien thiujiu bam maidung khang niudi, Ruth tu chalungsa khaibo, Ruth tu manang khaibose ngaobojiu bamme. Ruth tu kasa dinkhaibo la wadi ngao makhai. Chiujiu bamga Boaz chalu paopiu di wangjiu, Ruth tu, Ruth leng jeng gasuniu, palunlung gu tienkhai kajibo suangdi nkiujiu monjiu, tienkhai bisi ngao-e. Chalu miubui kaikiu khaibo si ronna makjiu, ge bang khaibo si khoi raleng ronna makjiu, miukhum ge palujiu beng khaijiu kabambo, sidi khoi suibo leng dinkhaijiu bamme. Si ronna makjiu, Ruth haise mariu lubui de, chari lubui de, chiujiu bambo nga. Boaz khatdi paluga tatien thiujiu bam maidung khang leng katiu pijiu bambo hina sidi tiu sak raleng di Ruth tu pikhaijiu tiu cham sang sang khaibo di aliu ngao-e. Mai kakimai luga mengdao nangsai Ruth leng manang khai makdi suibo-e. Khatdi manang khai mak bam lubo-e. Ruth chariu lubo-e, mangam lubo-e. Chiudi, paky riangmai khatdi charatu kasibo Boaz luga mengdao-e. Siga lungsabo riga lungsabose ngaojiu bamme kathiubo si aliu ngao-e, characham ga. Ruth niudi panaitu lungsa kakungbo si ngao-e. Chiujiu mengjiu chaluga tatien thiujiu bam maidung khang niudi Ruth tu chalungsa khalan masi ngao-e. Sigasu Ruth niudi Boaz tu lungsa kakungbo ladse dinkhaijiu bamme. Boaz niudi lungsa kakungbo ladse dinkhaijiu bamme. Chiujiu haibo racham ga chariubo wangjiu bam tadi, chariu lungsa kakungbo riga lungsa kakungbo siniu lingkhaijiu bamme. Lungsa kakungbo lad siniu khatniu khattu dinkhaijiu bam si ngao-e. Haise Tingwang gu kadien khaibo makma. Haisiniu pamalan thiu lakha-e. Dinmibo kumjiu padum sum madai ga phuikhang saidi ngao, phui ngaosi ngao bam sune, ngao patun khang sune. Tingwang niura aliu chamaina gu makum, khatdi chamaina gu pumtan gelam tatien thiu khaibo-e. Tuhoi gu chariubo niu aliu chia mitukhe, chariubo gelam nde kadien khai bam sulo kathiubose aliu machun khe, khatdi agun khe. Naomi gu lukhai gara pa haise waleng gengta mibo-e. Wa kawibo wangra agunbo maksai malumbo ha mibo-e. Chiudi Tingwang gu kadien khaibora atie tingga malong wangkhai bi-e. Kam patunbo pamupui tu pikhai bi-e. Sigasu, paky phiu gasu, charatu kasibo Boaz tudi wangjiu pikhai lan bi-e. Tatien tien makjiu atiat lubo hai dejiukha wilo. Haibo riga degu kadien khaibo bamlo aliu phuijiu di bamkhe. Aliu chamaina thiujiu, makum maga tadi, dega niu, Naomi nai Ruth tatien thiu nanglu ralo. Chiujiu maidi lamsu tadkhai lujiu, meng padi lam, atiat tingga chiu malan wanglan ga chiujiu bambo-e. Chiujiu bamboga, mailuga atiat raleng pikhai bibo-e. Haise dejiukha wilo. Aliu ringting haidi sikumbo-e. Chariujiu wajiu nchunkhai mibo sira Boaz ye. Chiudi wadi makbo, wadi ha mibo Naomi di atiat lujiu bamme. Pasai leng di kadien khailan bi-e. Agunbo pikhailan bi-e. Khrista niu aliu leng chariu khengjiu saikhaibo ping gasu aliu juringbo daolude. Juringbo haise, aliugu kawibo, aliugu kasibo, aliugu majibo, maksai aliugu pumtan gasu makge. Chiudi Jesu Khrista lungsiat ping gasu-e. Boaz gu lungsa kakungbo ping gasu Ruth atiat tao lubo-e. Aliu nuanmai thiujiu kasaibose aliu phijeng thiurabo mibo-e, Rommai gu ladbam saisuijiu. Wa agun suanra ha mibo-e. Chiudi Khrista niu aliu leng tingtheng karingbo pikhaijiu, ringting kasan, agun kasan pikhailan bibo-e. Tingwang niu Jesu Khrista tu aliu leng kadien khaiboga rathak thiujiu, aliu wa khaoring khaona kadkhailan raleng pageng ha mide. Khrista aliu leng jeng gasu saikhai makha gara rathak bamga thingna maksai chakhao, nai machang, pawan kam machang, tingkum kam machang kadkhaibo tiense thiujiu lung-e. Chiudi tuhoira sibo hinase aliu tienlan raleng pageng hade. Khrista tu malumkhaibo siga chiubo de. Wagajiu Jesu Khrista tu, nang lukhai makha sai lukhai lusulo. Haisi makbo wa kaki ha-e. Tingwang gu kadien khaibose haisi-e. Naomi nai Ruth leng kadien khaibose atie tingga malong wang khaijiu, paky riang gasu, paky namaitu rankhai kabuibo, rankhai kajibo Boaz tu kadien khaibo si-e. Sinai cham aliu nuanmai thiujiu bam tadi, aliu agunbo hamijiu bam tadi, aliu kasaibo aliu leng kadien khaijiu bam tadi, tuhoira Khrista ping gasu Tingwang niu aliu leng tingtheng karingbose kadien khaijiu bamme. Pakhuga suronna aliu leng matha tatien thiu makjiu atie suibose pikhaijiu bamme. Aliu Khrista tu lukhai lujiu, lukhai lukhe, aliu khuga lukhai lujiu bammai, Tingwang gu lungsa khaibo, Tingwang gu kadien khaibose aliu pariak chakjiu Tingwang tu thuonjiu bamkhe. Masanbo ladkeng dinpadboga chiukhai mai thiu riga Rapiu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo.